นอบน้อมเอาคุณพระแก้วเจ้าทั้งสามประการ อันมีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณป้อ คุณแม่ คุณครูบาอาจารย์ คุณศีลธรรมกรรมฐาน จงมา ปกห่มฮักษาครูบาอาจารย์ พระเจ้าพระสงฆ์ทุกรูป ขณะนี้เวลา 5 นาฬิกากับแถม 6 นาที รายการต่อไปเจิญญาติโยมท่านทั้งหลายได้ติดตามฮับฟังรายการ เสียงธรรมแสงอรุณ เป็นประจำทุกวันศุกร์ ดำเนินรายการโดยท่านพระครูชลทานพิทักษ์ เจ้าอาวาสวัดแม่ฮ่องไคร้ อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ สัญญาณท่านพระครูพร้อมแล้ว ขอนิมนต์เลยครับ นิมนต์ครับ ขอแตบไต้ไหว้สา ครูบาอาจารย์ พระภิกษุสงฆ์องค์เณร เจริญพรพี่น้องศรัทธาตายก ตายิกาทั้งหลาย จุผู้นายคนที่ได้รับฟังรายการนี้ วันนี้ปะกันวันศุกร์ ที่ 22 กรกฎาคม เดือน 10 เหนือ แฮม 9 ค่ำ วันนี้เฮาต้านตังหลาย บางผู้บางต้านก็ไปจ๋ำศีลกิ๋นตานตางวัดตางวา บางวัดก็อยู่ในช่วง เมตตาภาวนา ทำวัดเจ๊า บางวัดก็เรียบร้อยไปละ เตรียมครอบเตรียมครัวที่จะปิ๊กบ้านปิ๊กจอง แต่บางท่าน โดยสภาพร่างกายสังขารบ่เอื้ออำนวย แต่ก่อนนี่ก็ไปนอนวัดนอนวา ช่วงหลังมาก็ไปฟังเทศน์ ไปทำวัดสวดมนต์ แต่ว่าบ่ได้นอนวัดนอนวาเหมือนแต่เก่าแต่หลัง เพราะสังขารธรรมของแต่ละท่านแต่ละคนนั้น มันเอื้ออำนวยกับบ่เอื้ออำนวยอยู่เป็นประจ๋ำ เมื่อเฮายังร่างกายดีอยู่ก็ไปไหนมาไหนก็สะดวก พอร่างกายบ่ปอดีแล้วก็ทำหื้อกิจกรรมที่เฮาเกยเยียะเกยทำ กิจวัตรประจ๋ำวันที่เฮาเกยทำมาตลอดเนี่ย ก็จะถอยลงมาอยู่ปอกวนตามสภาพร่างกาย ดังนั้น สิ่งตังหลายเหล่านี้ขึ้นอยู่กับกรรม ที่แปลว่าการกระทำ กรรมนั้นทำด้วยกาย ฮ้องว่ากายกรรม ทำด้วยวาจา ฮ้องว่าวจีกรรม ทำด้วยใจ ฮ้องว่ามโนกรรม คนเฮานั้นสร้างกรรมมาแต่ละคนแต่ละต้านนั้นบ่เหมือนกัน ไผสร้างกรรมอันใดไว้น้อยนักเต้าใดก็จะได้เสวยผล เต้าอั้น วันนี้ก็จะได้นำเอาเรื่องกรรม มาอู้มาจ๋ามาเตสนาเป๋นทำนองร้อยแก้ว หื้อเฮาต้านตังหลายได้ฟัง ศุกร์ตี้ผ่านมานั้นบ่ได้มาปะมาปบกั๋น ก็เพราะว่าเปิดโอกาสหื้อตาง ผู้อำนวยการ เกี่ยวกับการจัดรายการตางสถานีวิทยุได้อู้เอ่ยกับปี้น้องศรัทธาตังหลายเรื่องการไปตานเตียนพรรษา เมื่อวันอาทิตย์ตี้ผ่านมานั้น ในวันนี้ ก็จะได้เอาเรื่องกรรมมาอู้มาจ๋ามาเตสนาเป๋นทำนองร้อยแก้ว หื้อต้านตังหลายได้ยินได้ฟัง ส่วนเรื่องราวจะเป๋นจาใดนั้นก็ขอเจิญต้านตังหลายตั้งอยู่ในอาการอันสงบ แล้วสดับพระธรรมเตสนาเป๋นทำนองร้อยแก้ว ตามสมควรแก่เวลาสืบไป นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ยาทิสัง วะปะเต พีชัง ตาทิสัง ละภะเต ผะลัง กัลยาณะการี กัลยาณัง ปาปะการี จะ ปาปะกันติ ดูราโสตุจะนะ สัปปุริสะตังหลาย ตังญิงจายหนุ่มเฒ่า มีใจ๋บ่เศร้า จื้นเจยบาน มานมัสการ ยอหัตถาใส่เกล้า นิดนั่งเต๊า สู่สันนิบาต เพื่อฟังโอวาทกำสอน แห่งพระจินวร โลกไว้หื้อเป๋นไม้ไต้ ส่องมักกาต่าง จิ่งปากั๋นสวะวางก๋านน้อยใหญ่ เอาใจ๋ ฝักใฝ่ตางธรรม ฟังแล้วหื้อจ๋ำหื้อแจ้ง ต๋ามดั่งพระได้แสดงเตสนา จุ่งมีสติบ่กล้าสวกแส่ ใจ๋บ่คล่องแว่ก๋านงาน แป๋งใจ๋ เจยบานจ้อยโจทย์ ปีติปราโมทย์ยินดี ศรัทธามีกล้าอาจ บ่เข้าสู่บ่วงบาปมิจฉาทิฏฐิ อารมณ์บ่ดีจุ่งเอาหนีห่าง จุ่งแป๋งใจ๋ว่างหู ฟัง พุทธวจนังยังกำสอน ดีจ๋ำจื้อไว้ อย่านับได้ฟังเป่าฟังได้ จุ่งกำหนดหมายพร่ำรู้ อย่าได้กล่าวอู้กวนธรรม ฟังแล้วจดจ๋ำหื้อแม่น เก็บเอาแก่นเอาสาร อย่าเหมือนนิทานกบเฒ่า เฝ้าเก๊าดอกบัวบาน แม่นเมินนานเป๋นขวบ ก็บ่ได้ ปบได้จวบเกสร ฝูงหมู่ภมร มิ้นเผิ้งอันอยู่ไม่เนิ่งไกลต๋า ก็ยังปากั๋นมาเซาะสอด ร่อนเอายอดบัวไข่ อุปไมยดังนี้ใส่ หากมาได้หมู่ญิงจาย มาฟังบ่ได้ปางเป่า บ่ฮู้เก๊าเถิงปาย บ่ติดตวยสายสืบสน บ่ได้สืบค้นเอาแก่นสาร ดังกบเฝ้าดอกบัวบาน ปางเป่าแม่นดังนี้เล่า แตกเตียมมาบ่อย่าจะแลนา สาธุจะนาเลยมวลมาก อันเกิดมาใต้ลุ่มฟ้า กับตังสัตว์สิ่งนานา ต๋ามดังพระสัตถาหากเตสนาไว้ ว่าสัตว์ลุ่มใต้มวลหมู่ บ่ว่าสัตว์น้อยกู้ญิงจาย กำมังเตียนยอมมี กำกฎหมาย สืบโซ่สืบเส้นเกาะหนองเน้น ตวยมาต๋ามบาทคาถาบาลีว่า กัมมุนาวัตตาติโลโก อันว่ากำตังหลายนี้นา จักได้สิ่งใดจาก บอกแจ้งพระจิ่งแสงเตศ ว่ามาจากเหตุก๋านกระทำแลนา ก๋ายะกัมมัง ก๋านกระตำ คือกระตำโดยใจ๋กึ๊ด จงเจต สามประก๋านนี้เป๋นเหตุหื้อเกิดตั๋วกำแลนา กำมังคือก๋านกระตำก๋านงานตังหลาย เป๋นตี้จัง เป๋นตี้ตั้งแห่งตางจั่วร้าย ตางตุ๊กข์ ขีตุ๊กข์ และตางดีมีริ่งค่อน เป๋นตางหื้อเดือดร้อนหื้อแก่ตานและ ตนตั๋ว ตางหมองมัวโดยก๋ายและตี๋นมือประกอบ วจีกรรมก๋านกระตำโดยวาจ๋าตอบขานไข มโนกรรมบ่สุภาพ ก็คือตางบาปอ กุศล ก๋านกระตำตางใดอันเป๋นตางจอบประกอบแต่กองดี เป๋นกองบ่มีโต้ษ นำมาซึ่งสุขประโยชน์คือตางบุญ จื้อว่ากุศลกรรมจะแลนา กำมัง สัตเต วิภาจาติ ยะติตัง หินะปะนีตา ตายะ ดังนี้ สัตตา อันว่าสัตว์ตังหลายน้อยใหญ่เตี้ยนย่อมมีกรรมติดไต่ตวยมา มีต่างๆนา นาตุ๊กสิ่ง ลางคนก็สุขล้ำยิ่ง เข้าของสมบัติก่อกองบังเกิด สุขล้ำเลิศเป๋นเศรษฐี ลางคนลักษณะดีจ้อยโจ้ด งามวิโรจน์โสภณ ลางคนสุขเกษมสันต์ สมบัติจอดเข้าของตกตอดมาเถิง ลางคนบุญมาเติงแฝงใฝ่ มาได้เป๋นเจ้าเป๋นใหญ่กว่าคน ลางคนเกิดมาตุ๊กข์จนตั้งแต่หนุ่มน้อย บุญจ่องฮอยมาเป๋นดีเป๋นเศรษฐี เมื่อแก่เฒ่ามีลูกเต้าก็อยู่ถ้อยฟังกำ ลางคนบุญจำนำบังเกิด หื้อมาเป๋นผู้ผาเสริฐด้วยปัญญา มีวิชาความฮู้ ก๋ำส่งยู้หื้อมียศใหญ่หลักฐาน มีปริวารแวดล้อมแหนแห่อ้อมมา หาลา พาลางคนนั้นนา มีฐานะปอกิ๋นปอจ่าย ฮู้จักเบี่ยงบ่ายเตตาน มีใจ๋จมบานผ่องแผ้วในพระแก้วเจ้าตังสามประก๋าน ลางคนตุ๊กข์ผ่านลำบาก หาเจ๊าหากกิ๋นแลง ยังใจ๋ใฝ่แฝงกองบุญบ่ขาด คนตังหลายดั่งเอาจาดกล่าวมานี้ พระบอกจี้ว่าเป๋นบุญปางก่อน ติดตวยสอนมาสนองแลนา ลางคนบาปกรรมปามาจักจ่อง ตกเขตห้องอนาถา ตุ๊กขเวทนาลำบาก อดกลั้นอยากของกิ๋น ลางคนตุ๊กข์เมาวินขึ้นล่อง ก้าขายต้องเตียวหน ลางคนตุ๊กข์จนหมาดไหม้ มาถอยไร่เข้าของ ลางคนเวรสนองตื้นญาติ มาตะลงวิบากบ่รู้หาย พ่องก็มีเข้าของหลายเหลือใจ๊ ป้อยมาหิวหอดไร่เมื่อปายลูน ลางคนมากหนุนตุ้นเต้า มีลูกเต้าบ่เหมือนใจ๋ มาดังกองไฟอบเอามาสุม ตุ๊กข์ลามหลุมเหล้าโศกเศร้า ลูกมาเป๋นขี้เหล้าเมายา ลูกบ่ฟังหน้ากำสอนสั่ง มาเป๋น ตุ๊กข์ทั้งมาหอม ตุ๊กข์มาตอมมายามป่วยไข้ ตุ๊กข์เข้าไหม้ลูกอันธพาล มีสันดานสอนยาก เป๋นตุ๊กข์ได้ปากได้จ๋า ตุ๊กข์ได้ส่งบุตรตาได้ศึกษา หื้อเล่าเรียนเขียนอ่าน ซ้ำเป๋นคน บ่เอาถ่านเอาก๋านเอางาน มาเผาผลาญเข้าของป้อแม่ แอ่วสวกแส่เงินคำ กำจ๋ำนำปากว่า หื้อป้อแม่ตกเป๋นข้า มาปูนเผิดหน้าแลยินละอาย พ่องก็มี ลูกญิงจาย ก็บ่ได้เปิงปะอาสะไหล บ่ได้กิ๋นแฮง กำมาแฝงฟักใฝ่ เลี้ยงขึ้นใหญ่บ่มีคุณ ลางคนนะ ลางพ่องเวรมาหนุนมาตอบ ลูกเกิดมาบ่สมประกอบลักษ ณะ มีหูตาก็หนวกบอด ตี๋นมืององอดกอดกุดนะ แข้งขาปุดง่อยใบ้ ป้อแม่ตุ๊กข์เอาไหม้เสวยผล ย้อนอกุศลกรรมปางก่อน ติดต๋ามสอนตึงตัน กรรมตัดฟันบั่นฆ่า หื้อความหน้าต๋ายเป๋นผี กรรมมาควีเตแตก หื้อได้ย้ายแยกจากกั๋น กรรมเผาโผงปันปี้น้อง บ่ตัดลงของเติงหากั๋น กรรมเพตาย้ายแยก มาเตแตกย้อนทรัพย์สิ่งของ มาสนองจ่องก้อง มาแต่งห้องบุพเพ หื้อหันเห ตุ๊กข์ยาก ตะลงวิบากเสวยผล ต๋ามดั่งพระตัสสะปนเตเตศ ว่ากรรมตังหลายมีเหตุ คือก๋านกระตำ ตางใดเป๋นกองธรรมกองจอบ ตางนี้ บุญมาตอบสนอง ตางใดเป๋นกองดำกำเศร้า บาปก็ย่อมเข้าไล่ตวยตัน แม่นกรรมปัจจุบันตัวใดหนักยิ่ง มันก็วิ่งเข้าเสวย บ่หื้อล่วงเลยภาวะจาติ เป๋นกรรมตัวอาจเร็วแรง ลางเตื้อมาสำแดง หื้อหันเหตุยามจักเสี้ยงเขตมรณา ก็เปื้อบาปปามาจักจ่อง เวรหนาวหน่องหื้อเป๋น ไปต๋ามวิสัยกฎกรรมกิเลส จ๋นหมดเสี้ยงเขตสันดาน กรรมตัวใดอาจหาญกล้าแก่ ย่อมมีกำลังเร่งตวยตัน ย่อมหันปัจจุบันต่อหน้า เวรเข็ญฆ่า ตอบตวยแตน เป๋นกรรมอันแสนเผ็ดร้อน บาปสะท้อนตวยผาน เหมือนดังนิทานก่อนเก่า พระพุทธเจ้ายกมาเตสนา หื้อแก่ภิกขุสังฆา มวลหมู่ ได้พร่ำฮู้ยังกรรมบาปตัวดำทวนที หื้อปริษัทตังสี่ได้ฟัง เอกังสะมะยัง ยังมีในสมัยหนึ่งโสด พระพุทธังก็ได้โผดเตสนายังสัตตามวลหมู่ ยามเมื่อพระสถิตอยู่เจตวัน ในกาละปัจจุบันนั้นโสด บังเกิดโต้ษหันตันตา ยังมีสองข้าผัวเมียวัยรุ่น แป๋งหน้าจุ้ม แป๋งหน้าจุ้มเจยบาน มีสันฐานบ้านอยู่กับฝูงหมู่เจ้าจุม มันมีใจ๋หุมตางบาป เข้าขนาบและฆ่างัวควาย และเอาจิ้นไปขาย ยังกาด กระตำบ่ขาดจุวันวัน เนื้อหนังมังสังอันใดดีแด่ ก็เอามีดแลไว้กิ๋น นอกนั้นขายเอาทรัพย์สินกับเปื้อน กระตำจิ้นเถื่อนนอกกฎหมาย ผัวสะปาย เมียมันก็หาบเอา จิ้นบาปไปขาย ก็มีจุวันวันจะแลนา ตะตาในกาละวันนึ่งโสดนา กรรมก็ปาโต้ษมาเติง เวรมาเถิงตอบถอย ผัวมันฮ้อยเมียมันก่อน เตียวสัญจรมุ่งหน้า เอาจิ้นอันผัวมันฆ่างัวลาย จักเอาไปขายยังกาด เป็นวันอันประหลาดอัศจรรย์ ผัวมันก็กินเนื้อกัน ลิ้นงัวไว้ซ่อน มันบ่ห่อนจักขาย เมื่อยามจิ้นงัว ลายขายเสี้ยงหมดเลี่ยนเกลี้ยง ยังเหลือแต่ลิ้นตีนเดียว ปากันเตียวปิ๊กปอกมายังข้างขอกแม่น้ำ ส่วนผัวมันก็แว่ลงกิน ยังน้ำลินไหลสะลาบ แล้วเลยอาบจำละ กาย ละหื้อเมียมันอยู่เดียวดาย ยังตานั่งอยู่ท่าผัวคนจาย ยามนั้นยังมีสหายจายคนนึ่งนา หน้าหมองบนเซา แอ่วซื้ออาหารเลี้ยงข้าวเน่า เมื่อยามแลง เพื่อจักเอาไปต้มแกงเลี้ยงแขก มาขอซื้อแลกกับนาง เมียมันก็ขางห่วงไว้ ว่าผัวข้าน้องไท้บ่หื้อขาย ยังลิ้นงัวลาย จักเอาไว้ต้มยำ ตำพริกดำเข้าใส่ หอมด่วนผักไผ่ใส่แถมก็ดูลำ ผัวข้าขับจำเอาซ่อน ว่าบ่ห่อนหื้อไผแลนา ส่วนว่าส หายก็มีใจใคร่ได้ ใจหมาดไหม้โกธา ว่าบอกหื้อผัวนางเต๊อะนา ข้าคือสหายเก่า ขอบ่หื้อ ขอคบมาหื้อคบเต้าลากา มันก็เลยถือวิสาสะเอาง่าย แล้วก็ปิ๊กปอกไว้เฮือนมัน ก็มีวันนั้นแหละนา ส่วนว่าขาสองผัวเมีย ก็ปากันเตียวต้องคืนสู่ห้องเกหา ยามนั้นสามีกาผัวมันก็อยากกินข้าว จึงบอกหื้อเมียมันเล่า เอาดังไฟ ผัวมัน จักเอาจิ้น หวังว่าเอาลิ้นงัวมาแกง เซาะหาลิ้นงัวแดงจักมาต้ม เซาะงมงัวก็บ่หัน ใจก็ขะสั่นสั่นหมิ่น บ่ว่าในเปียดในบุง เซาะหาไปมา ก็จึงมีกำจาถามทอ กับนางนาดน้องเมียสาว เมียก็บอกเรื่องราวมา แต่ตนก็ยังบ่โป้นนินตา ส่วนผัวก็มีโกธา กำเกียดเอาตีนเตะเปียดเป็นผลึงผลัง เอา ตีนขะนังสันหลัง เมียมันดังอึก โดยใจม่ำมึกโกธา กำจ่องมาก้อยทา มันก็ฟั่งเปียเอามีดผ้า แล้วก็เตียวลงเฮือน จักไปปาดหรือเถือน เจือเอาลิ้นงัวตัวใหม่ อันล่ามไว้ในสวน ใจผันผวนวะวาด ก็เอามีดเข้าปาดลิ้นงัวตัวใหม่ เลือดแดงใสปุ้งออก เลือดทั่งถอกสะโสน แสนทาโลนเจ็บปวด งัวใหม่ก็ลวดยุบลงปะ ตัวทะลงไปบ่รอด ก็ล้มตอดลงดิน ก็ย้อนกำกินเลี้ยงใส่ จายบาปใบ ปาไปเถิงในเตาไฟก็กำโจง ไฟก็ขึ้นส่งเป็นเปลว สักบึดเดียวเลือดออก ไฟเผาคอกถ่านไฟแดง มันก็กำมาแย่งกอยพอ เอาลิ้นเข้า ลอว่าหวานหวาน กรรมบันดาลวิบาก ลิ้นงัวบ่ตันเข้าปากลงคอ กรรมตี้จายคนนั้นก็มารอตอบสาย ลิ้นต่อลิ้นปายสีกัน ลิ้นงัวก็หวั่นก็จ่องจักนำนองปานไฟ ดูบ่ไหวบ่หวั่น ตัวมันสั่นตังคิง ลืมตัวติ๊งตัวนา ปากมันก็อา ลิ้นงัวก็คำคอ หายใจเศร้าซอ ตามืดลมคืนจืดตาลาย มันก็ลวดวำวาย มรณาดล้มดินขาดตายไป พร้อมกับงัวใหม่ตัวผู้ อันนอนมูบมู่ กำส่งอยู่ปาเป็น หื้อได้เป็นเวร เน้นนองกำจักจ่องวำวาย จักเป็นสายสืบสนกว่า จักโป้นก็หลายภาวะจาติแต้แหละนา ศรัทธาสาธุจนา สัพปุริสะตังหลายเหย หื้อได้จำจื้อไว้ จักเป็นไม้ไต้ส่องมะกาตาง หื้อปากั๋นจำละ สะสางทั่วกรรมกิเลส อันตกอยู่ในข่ายเขตเกาะวัน กรรมตัวใดตี้มาตันมาปอก ก็หื้อจำละออกโดยตางบุญ กรรมบ่ดีมาหนุน ตกยากกำลังวิบาก ตะลงเสวยผล ก็หื้อเอาก๋านกุศลซักซ่วยล้าง รีบเร่ง ก่อสร้างตางดี แม่นฮู้ว่าตนมีกรรมตกแต่ง ก็หื้อฮู้จักแบ่งเบาบางลง หื้อฮู้จักสะสางลงซ่วยล้าง ประกอบโดยตางใจ๋ เหมือนดั่งน้ำใสเอาใส่หม้อ เอาเกลือปอตอดลงไป เกลือก็ละลายเป่งปอย แม่นว่าน้ำนั้นน้อย ก็มีรสอันเค็ม เติมน้ำหื้อเต็มล้นมาก เกลือนั้นก็หากจืดจางสันใดก็ดี หื้อหมั่น สะสางจำละล้างซ่วย หื้อละมีจิตใจ๋นั้นล้างโดยแต่ตางดี บ่มีปมาทะ คือความประมาท ระวังก๋านพลั้งพลาดตัวตน เอาก๋านกุศลเป๋นตี้จั่ง เป๋นตี้ตั้งกองบุญ ก๊ำจูอุดหนุนพระแก้วเจ้าตังสามประก๋าน ตานังก็คือเอาก๋านตานบริจาค วัตถุสิ่งของน้อยมาก ก็สละตานมีเจตนาบานจมจื้น เปื้อกำลังยกยื่นยอตาน กำจัดมัจเฉรธรรมออกห่าง จำละล้างโลภะตัณหา แก่ภิกขุสังฆาผู้ทะลงศีล จำเพาะกับตังสาธาร ณะ สงเคราะห์มวลหมู่ และปุคคละผู้ตกด้อยถอยจน ในก๋านกุศลทุกแห่ง หื้อปากั๋นแบ่งปั๋นจ้วยเหลือ จ้วยฝ่ายเฟือก๋านก่อสร้าง อันเป๋นฝ่ายข้างพัฒ นา มีก๋านบูรณะมะกาตางน้อยใหญ่ แป๋งตางไขว่หากั๋น เตียวผัดผันสะดวก ร่วมหมู่พวกจาวจุม แป๋งใจ๋หุ้มหมู่ปี้น้อง ร่วมแห่งห้องสามัคคี แป๋งใจ๋ดีเมื่อจักตานยอ ยื่น ใจ๋หน้าจื้นตัดสินใจ๋ บ่มีใจ๋อาลัย ตัดขาดดุจจะดังพญาเวสสันตรราช ยอตานยังสองกุมารหน่อเนา ตัดสินใจ๋เล่าสละตาน ตั้งปณิธานผาถนาจุจอด โดยหวังรอดเมืองสวรรค์ สุขเกษมสันต์บังเกิด สุขผาเสริฐคือพระนิพพานก่อน เมื่อเฮาจักตาน คือมี เจตนาบานบังเกิด สังขาริกจิตล้ำเลิศกุศลแห่ง อสังขาริกจิตแปลงร่วมห้อง นับเป็นส่วนน้องกุศลแรงเบา บ่มีใจ๋มัวเมาคอนขุ่น บ่ว้าวุ่น บ่มีแก่น สาร ล้างพ้องมากึ๊ด ตานหื้อเป็นก๋านอันใหญ่ เอาตั๋วกรรมมาตั๋วมารมาใส่เฟือแฝง อาหารคาบข้าวตอนแลงเลี้ยงแขก ไปจ่ายซื้อแลกเงินคำ เลี้ยงเป็นกำเป็นกอบ สิ่งบ่จอบก็เอา มาสูญ ล้างพ้องกระตำบุญในบาป มายุ่งหยาบตางกิ๋น จ่ายทรัพย์สินแลกไถ่ ฆ่าเป็ด ฆ่าไก่ ฆ่างัว ฆ่าควาย เอามาต๋ายก็ย้อนกองก่อ ก็เหมือนสร้างก่อตั๋ว กรรม หื้อมันดำกำเซา บ่ว่าตังเหล้าตังยา เสียงเฮฮามี่ก้อง เสียงโห่ร้องตึงตัง บ่ปูนดีฟัง บ่สุภาพ อันนี้เรียกว่าบาปในบุญจะแลนา ศีลังหื้อฮักษาศีลใสสะอาด เป็นข้อ ขาด บ่หื้อล่วงเกิน ศีลห้าก็หื้อจ๋ำเริญ จุวันค่ำเจ๊าอย่าหื้อกำเซามองมัว ฮักษาต๋นตั๋วตี๋นมือและปาก มีใจ๋นั้นหากเป็นธรรมศีลประจ๋ำ วัน ธรรมมัสสวนะ คือศีลอุโปสถะตังแปด มีกำหนดแขวดวันกับคืน อิมัญจะรติง อิมัญจะทิวสัง บ่หื้อปังปาด บ่มีความประมาทสังวร อดสาไปนอนยังวัด หาตางสงัดยังใจ๋ ตัดห่วงอาลัยใจ๋คอง บ่หื้อจ่องก้องยังลูกหลานเหลน บ่ว่าก๋านงาน ซื้อขายจ่ายแลก ฮู้จ๋ำแนกแบ่งกาละเว ลา 6-7 วันมาเติงไขว่ อดสาได้เข้าวัดฟังธรรม นอนวัดอยู่ประจ๋ำบ่ขาด มีใจ๋สะอาดตางภาวนา ภาวนัง คือว่าภาวนาตวยเตื่อมแทง ใจ๋ส่องแจ้งซึ่งปัญญา เอาสติมาประกอบพิจารณาตาง จอบ ตางธรรมก็ตำเป็นประจ๋ำบ่ขาด บ่เมินนาน ปัญญาจักฉลาดหันจริง ก็จักหันตั๋วจริงบังเกิด อานิสงส์ล้ำเลิศมีมา กรรมฐานา หื้อเอากรรมฐานเป็นตี้จัง กรรมฐานเป็นตี้ตั้ง มีอยู่สองประก๋าน นึ่ง สมถกรรมฐาน คือกรรมฐานก่อเก๊า อาจ๋ารย์เจ้าว่ามี 40 ดวง กรรมฐานตังหลายตังปวง ก็หื้อเอาดวงใดดวงนึ่ง สมเปิงกับเหตุ มาแก้อาสวะกิเลสตี้บังเกิดตนตั๋ว อันว่าใจ๋ของคนเหล่า นี้นา เตียนยอมต่างกั๋น พ่องก็มีใจ๋พันตังโลภะ มักโลภ ใจ๋ละโมบตัณหา พ่องมีโทสะบังเบียด มีใจ๋กำเกียดโกธา พ่องมีโมหะมัวมืด อวิชชาลึกลืดบ่หันธรรม กรรมราคะนำจ๋ำกั๋ว อารมณ์ราขับต๋ามหา ว่างามฟังม่วน ใจ๋เล้าล้วนต๋ามติด พ่องมีศรัทธาจริตเจื้อง่าย บ่ว่าตางร้ายตางดี วิปยุตตะมีอธิวิโมกข์ มาเป๋นโลกหูเบา มาถือเอาตั๋วเก่า พุทธิจริตเล่าบ่ฟังใผ เอาเข้าใจ๋ตั๋วว่า อันนี้ก็คือคนป่าหลงเมือง พ่องก็เป๋นผู้แข็งเคืองในบุญบาป วิตกจริตสลาบเถิงใจ๋ มี ความสงสัยสะหลั้ง บ่เป๋นตี้ตั้งแห่งอารมณ์ ใจ๋หมกหมมด้วยกิเลส มันมาจากเหตุสิ่งใดจา อันว่ากิเลสใจ๋คนเฮานี้นา ประดุจจะดั่งโรคาพยาธิ อันมาฆ่าขาดเกาะกิ๋นใจ๋ กรรมฐาน 40 ดวงใด ก็อุปมาไว้ดั่งยาแก้ เอามาหื้อกิ๋นแต๊ หื้อหายพยาธิคือกิเลส วำวายมุ้ยมิ่ง ใจ๋แน่นิ่งหันธรรม จักหันตั๋วกรรมและวิบาก ก็ย้อนปัญญา มาพากหื้อหายไปจะแลนา วิปัสสนัง คือวิปัสสนาดวงผาเสริฐ เป๋นกรรมฐานล้ำเลิศใสสุดเถิงวิมุตติวิโมกข์ อันนี้เป๋นกรรมฐานอันตี้สอง บ่ข้องขายโลก ทรงญาณเถิงมรรค ญาณผ่องแผ้ว เป๋นตี้ไปสู่เวียงแก้วและนิพพาน วิปัสสนาญาณ คือว่าปัญญาบานหันแจ้ง หันแม่นตี้สภาวะธรรม ตั๋วกฎกรรมกิเลส หื้อเป๋นสมุจเฉทประหาร อวิชชา ตัณหาอุปาทานตั๋วอาจอ้าง ตั๋วก่อสร้างเกิดแก่เจ็บต๋าย เอกมัคโควิสุทธิยา หนตางเตียวได้ตั๋วเป่า เป๋นหนตางตี้พระอริย สัจเจ้าปาไป ก็หื้อมีศีลใสสะอาด เป๋นบทเบื้องบาทกองดี มรรควิธีตังห้า ก็หื้อกดแขวดฮักษา สมาธิใจ๋อาจอ้าง บ่เว้นแว่ วนเวียนแน่วแน่ บ่สอดแสอารมณ์ ใจ๋ยอบยมตั้งมั่น อันว่าใจ๋เหล่านี้นั้น ดุจจะดั่งน้ำวาลี น้ำใสดี บ่มีขุ่นขี้ หมกมุ่นลงนอน บ่ไหวคอนฟุ่มเฟือก น้ำเย็นเยือกหัน ทราย ปูปลาหลายหันถี่ อันน้ำใสนี้ อุปไมยดั่งดวงใจ๋มีสมาธินั้นแล แม้นว่าต้านตังหลาย ผู้ใดผู้หนึ่งมีใจ๋ศรัทธาแก่กล้า ใคร่ ป๊นจากโลกลาสงสาร จุ่งหื้อเอาวิปัสสนาญาณ ล้ำเปิงไปอยู่ใจ๋ ใจ๋ ก็เตี้ยงจักได้จุจอดเวียงแก้วยอดนิพพาน จุ่งรีบล้ำเปิงในสติปัฏฐานตังสี่ เป๋นกองตี้ ถูกลวงถูกลาย เอาสติกฎหมาย ในรูปกายตั๋วเก่าหมู่สัตว์เล่า หื้อหันเป่าหันดาย กำหนดหมายตี้แจ้งถี่ ก็จักหันตี้สัจจัง เนื้อหนังมังสังและกระดูก พิจาร ณา หื้อถ้วนถูกหันแม่น ก็จักหันแก่นหันสาร ตกเป๋นของสาธารกับโลกไต ฝังฝากไว้กับปฐวีและนา แล้วหื้อพิจารณาล้ำเปิงเถิงเวทนา จิตธรรมานุปัสสนา เตียนยอมตกอยู่ในสภาวะธรรมอันบ่มั่นบ่เตี้ยง ทุกขังอันเป๋นทุกข์ค้อนกิ่งทับถม อนัตตาบ่ปูนิยม บ่ใจ้ ตั๋วต๋นสักหยาด ตะไหลลักษณะอาจยอดวิปัสสนา กองนี้ก็คือมัคคาเตียวไต เตียนยอมได้เป๋นผู้เดียวดาย อันว่าสัตว์คนเราตังหลายนี้นา ลุ่มไตไผบ่ห่อนจักได้อยู่ยืนยาว ได้สืบสาวถ่ายเปรต ก็ย่อมหมดเสี้ยงเขตลากั๋นไปตามวิสัยกฎกรรม อันได้กระทำมา บ่ว่าตางดี และตางจั่ว ประดุจจะดังหว่านปลูกผักจี ลูกหมากหากไม้ มันบ่ห่อนไร้กับกรรม หว่านหมากแตงลาย มันบ่กลายเป๋นหมากเต้า เจื้อใดก็เจื้อนั้นแต๊เล่า เหมือนกั๋นกับก๋านกระทำ แม่นคนใด มีศีลธรรมประกอบ กระทำก๋านชอบตางดี กองอันดีก็บ่หนีเหินห่าง ย่อมไปก่อสร้างตนตั๋ว หากคนใดกระทำตางมองมัวหม่นเศร้า บาปกรรมนั้นเล่าติดต๋ามตวยไป ต๋ามกติวิสัยโลกนี้และโลกหน้า เตียนย่อมอยู่ท่าบ่สงสัยจะแลนา สาธุจะนาสัพปุริสะตังหลายเหย มวลมากได้ฟังกรรมวิบากบรรยาย หื้อปากั๋นกฎหมายจ๋ำแจ้งถี่ ตี้ได้แสงเตสนา เตสนาสุตมยา จักได้เป๋นตี้มา แห่งปัญญาบังเกิด อานิสงส์ล้ำเลิศจักสยอง แม่นหากกองใดดีเป๋นบุญบ่มีโต้ษ กองบุญนั้นโสดจุ่งคับจ๋ำ กองใดเป๋นปาปกรรมตั๋วดำกำเศร้า ก็อย่าได้ปาตั๋วเข้าไปหา อัปปมาทะทัฏฐานา ก็หื้อตั้งอยู่ในกองบ่ประมาทลาสา จุกาละเวลาค่ำเจ๊า เอาสตินั้นเล่าเป๋นเจ้าแห่งจิตใจ๋ กระทำก๋านอันใดกายวาจาใจ๋ ก็หื้อเอาสติกึ๊ดนำก่อน กระทำผ่อนตวยหลัง มีสติระวังบ่ว่าหลังและหน้า ประดุจจะดังมีดพร้าฮักษาตนตั๋ว เตียนย่อมบ่กั๋วอันตรายมาถูกต้อง เป๋นตี้ปกป้องหมู่เว้นภัย อันใดก็ดี คือสติ คือกองบ่ประมาท แม่นหากปั้งปาดจักเสีย ตนตั๋ว ถือปำเพ็งก๋านกุศลผละบุญเติมแทง หื้อส่องแจ้งด้วยปัญญา แม่นมีบาปหนา มีกรรมมาหนักมาก ก็หากจักบางเบา บุญแผดเผาเอาไหม้ กรรมถอยไล่วำวายไปปายนาจะและนา พรหมวิหารัง หื้อตั้งอยู่ในพรหมวิหารตังสี่ เอาเป๋นตี้จ๋ำเริญใจ๋ หื้อกึ๊ดไปไก๋ในโลกหล้าคนตั๋วหน้า จายและญิง บ่ว่าสัตว์สิ่งหลายน้อยใหญ่ อันอยู่ลุ่มไตโลกา จักมีเมตต๋าผายแผ่ บ่หันแต่ความดี ใจ๋ผาณี รักแพงแฝงใฝ่ยังหมู่สัตว์น้อยใหญ่เสมอกัน หื้อกึ๊ดหันหันไปตังหน้า คนลุ่มฟ้ามีตังฮ้ายและตังดี คนเฮาย่อมมีก๋านพลั้งพลาด สติขาดลืมหลง หื้อมีความประสงค์โอบอ้อม มี ใจ๋ยอบย่องคุณนา ฝูงสัตตาต้องโต้ษ หื้อรีบได้ผายโผดเถิงสุขา คนในโลกามวลหมู่ย่อมมีความเป๋นอยู่บ่เสมอกั๋น พ่องก็มีตุ๊กข์มาเกาะหวั่นจ่องฮอย ตุ๊กข์คะคอยอนาถา มีมากนานาหลายแหล่ จุ่งแป๋งใจ๋แผ่คุณนา หื้อมีมุทิตาความยินดี แฝงใฝ่กับคนตี้ได้เป๋นใหญ่เป๋นนายคน บ่ตุ๊กข์จ๋นลำบาก เข้าของมากนานา อย่าได้อิจฉาแข่งขันแข่ง ก็ย้อนกรรมวิบากมาตกแต่งสนองเปื้อนมา ดี แป๋งใจ๋พาหนีจมจื้นกับคนอื่นตี้ได้เถิงสุข แม่นว่าตั๋วเฮาได้เถิงตุ๊กข์ยาก ก็ย้อนกรรมวิบากมาสนอง ตุ๊กข์บ่มีเข้าของอาหารกั้นอยาก ยังบ่เต้าโต้ษวิบากด้วยเปียธิและโรคา ตุ๊กข์นานาในโลก บ่เต้าตุ๊กข์โศกเกาะกิ๋นใจ๋ ตุ๊กข์ใดๆในโลกห้อง ก็ยังบ่เต้าไปทะลวงตุ๊กข์ในข่ายของอบาย หื้อต้านตังหลายมีเมตตาผายแผ่ไปเถิงแก่สรรพสัตตา อันทะลวงตุ๊กขา กรรมวิบาก ตกตุ๊กข์ยากอเวจี พ่องก็ต๋ายเป๋นผีเป๋นเปรต ทะลวงตุ๊กขเวทเวทนา แอ่วไปมาหลอนหลอกเซาะซอนซอก หาของกิ๋นของตาน พ่องก็ท รมานหมกหมาดไหม้ในโลกนรกใต้ไปนาน ตกตุ๊กข์ผานก็ย้อนกรรมวิบาก อันเขาหากนำมา กุศลจิตเจยบานมีโลด ขอผายโผดไปเถิงร่วมห้องกับฝูงสัตว์ อันตกตุ๊กข์ของ โดยนาโต้ษนานา หื้อมีเมตตากรุณาผายแผ่เถิงแก่สัตว์ตังหลายจุผู้ หื้อได้ร่วมฮู้อนุโมทนา ได้เถิงสุขาอันสุขยิ่งโยชน์ ได้ป๊นจากตุ๊กข์โต้ษเวรภัย กรรมวิบากใดๆหนักหน่อง ได้เกาะจ่องถมทอง เวรใดๆมาสนองตอบสาย ก็หื้อได้ยกย้ายหายไป หื้อได้เถิงแดนวิสัย อันสุขยิ่งโยชน์ เกษมวิโรจน์เจยบาน สุขสำราญอันยิ่ง คือเมืองแก้วมิ่งยอดมหาเนรปานเตอะนา กัมมังวิปากัง นิฏฐิตัง ขีญา อันเตสเต สนาธรรม อันจื้อว่ากรรมวิบากก็บังคมสมเร็จเสด็จ ต้านพี่น้องศรัทธาพุทธบริษัทตังหลาย ก็ได้ฟังพระธรรมเตสนา ดวงจื้อว่ากรรมวิบาก เป๋นตี้จบบัวละมวลลงไป ก็ยังเนื้อหาสาระของพระธรรมเตสนาว่าเอาไว้ ว่าคนเฮานั้นอยู่ได้ก็เพราะกรรม ตี้ต๋ายไปก็เพราะว่ากรรม อันตี้แปลว่าก๋านกระทำ ด้วยก๋ายสาม ด้วยวาจ๋าสี่ ด้วยใจ๋สาม ตังหลายมวลฝูงเนี่ย มันก็จะทำหื้อเฮาอยู่ได้ในโลกโลกา ทำหื้อเฮาเสี้ยงจีวิตจีวาจากโลกาโลกใต้นี่ไป เหมือนดังตี้พระธรรมเตสนาได้ว่าเอาไว้ ก็หลายท่านตะกี้เมื่อเวลาตี 5 กับ 24 นาที ก็อาจจะฮู้สึก แล้วก็หลายท่านที่ยังบ่หลับบ่นอนเตื้อ เวลาตี 1 กับ 7 นาทีก็จะมีความฮู้สึกว่าแผ่นดินไหว หลายท่านก็ โอ้ ไหวเมื่อใด เฮาบ่ฮู้โล อันนี้เพราะว่าแต่ละท่านนั้นจะอยู่ในอิริยาบถบ่เหมือนกัน นั่ง ยืน นอน เตียว โดยเฉพาะนี่ หมู่ที่นอนถ้าบ่หลับเนี่ย นอนฟังไป อะหยังไปเนี่ย จะฮู้สึกว่า มัน ที่นอนมันไหว ยื้อแยะยื้อยั่ง ตะกี้ยังตี 5 นี่ยังบ่ปอแฮงเต้าเวลา 00.07 เที่ยงคืนกับ 7 นาทีเนี่ย อันนี้แฮง อันนี้แฮง ครัวในห้องในโฮงอาตมาภาพนี่ลั่นพะพับเพบๆ เพราะว่าแผ่นดินไหว แฮงนักแก่ มันอยู่เยื้องไปตังห่างจากวัดอาตมาภาพนี่ 200 กว่ากิโลเมตร แต่ว่าบ่ฮู้มันไปตังใด ลองฟังข่าววันนี้ว่ามันแผ่นดินไหวตัดใดอันใด อะหยังเสียหายพ่อง ในเวลาเที่ยง 7 นาทีเนี่ย มันไหว ความสั่นสะเทือน 5.8 ริกเตอร์ แต่ตะกี้นี่บ่ฮู้เหมือนกัน หันว่าสัญญาณเตือนเหมือนกันว่าแผ่นดินไหว แต่บ่ฮู้ว่ากี่ริกเตอร์ มันอาจจะเป็นความสั่นสะเทือน มันอาจจะมาในยกที่สองก็ได้ ความจริงตัวไหว น่าจะไหวแต่เจ้าละ หรือว่ามันไหวสองเตื้อสามเตื้อ อันนี้ก็เป็นธรรมชาติ เป็นกรรมอย่างหนึ่งเหมือนกัน กรรมอย่างหนึ่ง ที่ว่ากรรมนี่ก็เพราะว่าบางคนก็เสี้ยงเข้าของไปโดยเหตุแผ่นดินไหว เหตุธรรมชาติเนี่ย เพราะฉะนั้นธรรมชาตินี่มันจะหื้อเฮาเสี้ยงเข้าของตึงหมดก็ได้ จะหื้อเฮาเป็นดีมีฮ้างก็ได้ เฮาพออย่างเปิ้น ปลูกปิจจะเข้ากล้า ปลูกผักกาด ปลูกเนี่ยนะ บ้านเหนือก็ปลูก บ้านใต้ก็ปลูกเหมือนกันนะ ปลูกผักกาดเหมือนกันนะ บ้านเหนือหอยตากยอกหมดลึ่ง บ่เหลือเมียกแต่ใบ ก้านมันบ่ได้ก็บ่เหลือ เนี่ย ที่บ้านใต้นี่ เออ ปลูกดีปลูกงาม ยาก็บ่พ่น เอากับปุ๋ยธรรมชาติใส่เนี่ย เพราะหยัง เพราะว่ามันสร้างมาบ่เหมือนกัน กรรมแต่ละต้าน ธรรมชาติแต่ละตี้ เฮาจะว่าลำไยเนี่ย บ้านเฮาละปูน เจียงใหม่ สารภีเนี่ย มีเปลือก มีเปลือก พอลองไปผ่อต่างประเทศอื่น ถามว่าเปิ้นมีก็มีเปลือกเหมือนกัน แต่ว่าผลผลิตนี่มันได้นักบ่เต้ากัน เหมือนอย่างเอาง่ายๆ ก็ประเทศเฮาเนี่ย ทุเรียน ตังใต้กับตังเฮาเนี่ย ถามว่ามันหน่วยก็หน่วยเหมือนกันนะ หน่วยเหมือนกัน หน่วยอย่างเดียวกัน แต่ว่ารสชาติมันบ่เหมือนกัน ลำคนละอย่าง ลำคนละอย่างกัน อย่างนี้เป็นต้น ดังนั้น อยู่ที่ธรรมชาติ อยู่ที่กรรมที่เฮาต้านตังหลายทำเนี่ย เพราะฉะนั้นอันใดที่เป็นกรรมอันบ่ดี หื้อต้านตังหลายปากั๋นบรรเทาเบาบาง ละลงไปให้พ่อง อย่างก๋านกิ๋นเหล้าเมายา กับก๋านอะหยังหมู่เนี่ย ก็หื้อต้านตังหลายลดลาวาสอกลงไป ก็อนุโมทนากับปี้น้องศรัทธาตังหลายเน้อ ตี้ได้ตั้งอกตั้งใจ๋ว่าจะงดเหล้าในช่วงเข้าพรรษานี้ งดเหล้าในช่วงเข้าพรรษานี้ ถึงแม้ว่ามันเป๋นเวลาระยะอันสั้นแค่ 3 เดือน บางคนก็ตี้กิ๋นตึงวันนี่ก็จะอู้จะจ๋าอย่างนึ่ง ต๋ามกรรมวิบากไผมัน ย่าง 3 เดือนน่ะ ก็กิ๋นข้าวยังบ่กิ๋น 3 เดือน แล้วย่าง 6 เดือนมันใหญ่ ขอย่างได้แค่ 6-7 วันก็เป๋นว่าดีละ มันจะลดอะหยังลงแถมนัก อย่างน้อยก็สุขภาพร่างกายของต้านตังหลายตี้เป๋นผู้ลดลาวาสอกในเรื่องนี้ อาตมาภาพก็ตั้งอกตั้งใจ๋เอาไว้ว่าในเขตต๋ำบลแม่โป่ง ในเขตต๋ำบลเทพเสด็จเนี่ย ไผตี้กิ๋นตึงวันตึงวันละย่างในระยะเวลา 3 เดือนเนี่ย บอกหื้อแก่บ้าน บอกหื้อสมาชิกสภาเทศบาล สภาองค์การบริหารส่วนต๋ำบล และ อสม. กับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพเอาไว้ละ ขอหื้อจ้วยผ่อจ้วยกอยว่าไผ ย่างแต๊ย่างเล่นอย่างใดพ่อง คันแหมว่าย่างแต๊เต๊อะ เฮาจะเซาะข้าวสารหื้อคนละกระสอบกระสอบ เฉพาะหมู่ตี้ย่างได้เนี่ย เพราะว่ามันเป๋นก๋านเป๋นแรงจูงใจ๋อย่างนึ่งตี้ว่าจะทำหื้อต้านตังหลายนั้นลดลาวาสอกในเรื่องตังหลายเหล่านี้ อันนี้เป๋นก๋านดำเนินก๋านต๋ามโครงก๋าน ศีลห้า ฮักษาศีลห้า หมู่อื่นเปิ้นก็เอาตังอื่นไป ตังเฮาก็เอาตังเฮาไป เพราะฉะนั้นในเขตสองตำบลเนี่ย ไผย่างได้ในช่วงเข้าพรรษาเนี่ย ออกพรรษาแล้วก็ว่ากัน ขอเอาในช่วงเข้าพรรษานี่ก่อนเถอะ ย่างได้แท้ก็จะหื้อแก่บ้าน อบต. อสม. แล้วก็ สท. หมู่เนี่ยมารับรองว่า เออ นายแก้วนายคำนั้นนี่ย่างได้แท้เฮ้ย ก็จะหื้อข้าวสาร เมื่อสิ้นสุดโครงการออกพรรษาแล้ว อันนี้ก็ปวารณาต่อกำนันผู้ใหญ่บ้านไปแล้วครั้งหนึ่งแล้วว่าจะหื้อ ในส่วนนี้ก็ พี่น้องศรัทธาเฮาต้านตังหลาย ก๋านทำบุญสุนตาน ก๋านจ้วยเหลือคน ตุ๊กข์ไร้เข็ญใจ๋เนี่ย มันเป๋นบุญเป๋นกุศลกับเฮาต้านตังหลาย เฮาปอมีปอกิ๋นก็จ้วยคนตี้ตกด้อยถ้อยยอบไป เติมก๊ำสมปานกั๋นไป บุญกุศลตี้เฮาหื้อตานนั่นน่ะต้านตังหลาย มันบ่ไปไหน กรรมดีก็จ้าง กรรมฮ้ายก็จ้าง ตี้เฮากระทำ